Hello, Mising régam, kumrígsudung YouTube channel samra. Régam, ngo video sém sém pa bonai panam bidungje, apun Pegu ké babu ké lap bomkun kédéde, oko jegalok tudungkuji khoboran ta. Régamé, video dém kangklai, oko jegal tudungkuji kap tudungkuji, kulan nolu kangklai. Hi, Mising régam. Ngolu supak Hyderabad bok gílenangkula. Édé ngoluk yanggél gíné Bikas Pegu, bí ngoluk mégéla kangku, ngoluk dujon dujoném sémpé mégél kangku. Ém kunam dokki bíkké ngolu dead body dém kunam légangé ngolu déko kusis géla. Aru sémpé kostor majot mane ki kupanam bikangku. Kapiyén, bí tu ngolu mégél appíngém mégél kangai kubong. Ém kunam dokki ngolu bím, ngolu bomkunam bebosta dém mane flight lokki latomang. Sesta tu tungai kintu ngolu kagoj problem kokki ngolu osubida ko kakang. Appíng ko osubida ko kakang. Appíngé méldungai flight kokki bomyéku pénam kintu ngolu bomlatokumang. Émpila ngolu sé ambulance kokki bomna gídungku. Gíla ngolu bolok ké aji gílenangkula doinika hoi gol ngoluké. Kunam sim ngolu pesa dungku, Kolkata palu aru supak finally ngolu na supak pílangkula Kolkata so ngolu just etia pua nai, goi asu aru. Dukbatul gídungku mane ngolu rokima abong mane jiman hunkale ngolu bíkké dead body dém ngolu ukumto pa ponsai bilai kun. Édém asin sé mésudung, ngolu mane kéno télo ngolu kama abong. Édík télo éráng bíkké néngé mang awa mang aru érang tani é kabdung. Mane bím kaléi dungku rok légapé ngolu jiman hunkale. Émpila ngolu bím bomgor bikupénam ngolu mane mésudung. Ngolu siné supak kéno tílíng amang, sémpé dolíng tílíng amang. Okkon siné mane kénoma abong. Dolíng majot tílíng majot tu ngolu mane méngél gupanam bidung konna. Baki ngolukké téla driver dém mane ngolu tu domo tímo pai. Iman sin bulu sin doma tíma gílangkumai, émpila bulu rokimílo ngolu. Ngolu sin bulu domílo ngolu asang ko tímíndobo. Rok apin dém nokoro mai don kéno amang. Ngolu ekiopé dujon tinijon sémpé gupak yékumílo ngolu mégél gíyékumílo. Aro bík légang ngolu kostola gípanam bí aro gíyérungku émna mésula ngolu mane gíparungkudung. Aru tolokké baki bohut jon mane ngolu phone kori ase mane buna. Bík légang okol pídungku, okol émna ngolu mane bík morok kudé ngolu staniyo mane gupak luposunam homoy dém pamai dung, karon ngolu mittuk ki-l gídungku, yumang sém téko sudana gíparungku. Bí luposulamala ngolu koro ngolu video jugedi mane sémpé lubipénam bidung. Bulu mane location dém track bomtíl dung, track bomtíl dung, bulum bidung sin ngolu location email dém. Okolo kapa kapa nolu track sutoka émna. Ngolu roka baki kaum del géla ngolu sémpé bulum mane mobile lokki luposul lubi guma ala ngolu direct video bonagél mane mélíg pénam bidung. Rok kapiyén botté bulukén érangé télé kapum bím sula toka tél dung bíkké. Mane simadém kalen kunam légangé. Ngolu